Asa boi mo tuhu pedas perukuren ndene. Panjang umur, sehat, dapet makin njuah ni njuah-njuah, dekket bage ma nangkin sodipken mo aku asa ade pe si kuula, ade si kuangan-angan, imo tuhu jadi bagi sini percinta ukur. Kan jalo kami tumpahan si naren imo pe kena tanyari. Ia nak maninai asa tong tuhu jamoti Tuhan ia, ulang rejona barangkali pe siangan-anganna kadi ulang berhasil dokter kapuku. Asa makin malumna mo, makin meningkatna bagi ari si lako keke ngo rezeki kembang. Kadi si lako berhasil, ite lako engko dapat rezeki. Asa sehat-sehat engko mi perdalanen, sudah Tuhan kari yang mara bahaya. Dapetten murah kari si percinta ukur ini. Tambah ya. Tuhu. Masih Tuhan. Mendengani Tuhan. Dari Bapak ini. Nasibna, esna kau sepuluh nu, nah, kami sama dengan anu, tahu ada kurang tadi, dua karina, karina. Anu sa, tulis ini. Ada pun tahu kan, ya.